चुड्डुरे काम आतेक तेरी उशरते कीवा, आटमूट कीतेके मेवल खूब वेल्ले कटिन। दाहने, बच्चोर डेग्गोर काम आतेक तेरी उशरते मंजी, ध्यानते, लक्ष्यत साटी काम तुंगतेके जीतनी मुन्ने निल्सी मन्नंता। सदुतुन बोरे कल्लपर्रूर, सदु तूस्त कमन वेल्ले आंता। करेमात कमन ज्ञान सीवल सदु। कोत्तंग नीकुन डेग्गोर स्थानदे निप्पुसी, निप्पुसीवक सुन्नी। बत्ती सदु मात्रम नीकुन जरूर डेग्गोर स्थानमने निप्पुसींता। वोर नावोर, वीर नावोर इंजेर मरट वेहवल आयो। हब्बिडोर गिरे वेहाना, तन्ना मावोर इंजेर। आहन इत्तेकेने अद चुट्टमुन मान मनंता। सिल्लेते मन्नो। मरट वोर्रोके वोर ना चुट्टम, वेर ना चुट्टम इत्तेके अद चुट्टम आयो। अद मावा भ्रमये आंता। प्रकृतितुन तेरी डेग्गूर साडा, जिंदगीतुन तेरी डेग्गूर परीक्षा बद्दे सिल्ले, प्रकृतिते संदोय करिकट, जिंदगीतुन पास आकट। परिस्थिति मा केदे सिल्वक सोंदवच्चु। बत्ती, प्रवर्तन मात्रम मा केदेने मनंता। अद प्रवर्तन नीकुन पेर्सपांदे निप्पुसीले सिल्लेते नीकुन बूड अरुस्ले तेरी कारणम आंता। नी सरसो काम मंता इंजेर नीकुन चड़िकींतेर, काम सिल्वक सोत्तेके नीवंग चाहडिंग वडकवलिर कलंग मनवल चोकोट हेतु इर्रा। इद तोड़सम कैलास गुरूजीन विचार। मनवल नार वाघापुरा। ओकटी,